Nau ueh Kôranh Brah, khân păng tăch ndơ phung kon se tâm ngih Brah Bunong lĕ sơch, khân păng geh bun nau ndŭk njêng tâm kan phung kon se. Tâm ntŭk ngih Brah, khân păng tăch. Bar aơ, pa aơ, mâu geh bar văt. Hả? One dollar for one. Ba la ăn ôh ri. Anh Điệp kì ăn ôh ri. Can you help her? You going somewhere? Bán chè chuối, bán chè chuối, ai mua không? You going somewhere? Can you help her? Ê, uầy á, ấm miếng này. Can you help her to drink? Cause you don't, yeah. Thôi, bắt tay, grab, bắt tay, grab tay, grab. Thâu, thâu, thâu. Mê mô là. Nê, 15, ăm geh, sŏ dê na, ăm duôp duôp. Tui dê na, hao, hao, tui dê na. Jêh dônh hao, jêh dônh hao sao. Ai, hăt ăp ai. Ndơm mi ăn ni lah. Dôl ta bar pe ta he. Lah, lah sa, kue peka ta. Ari kon sa dê săk peka ri bre. Săk bar hôp pe hôp dê lah, ăp ni tuê ngŏng ôh. Bơ, kơ bê lê keh rơ may mô mê à. Cà phê, mô ueh, cà phê keh kơ bê đâu. Ô, lah ueh may hả? Ừ, thằng vô kìa. Khót, khót. Kem hả? Why you say you when I walk past by you? Ê, ê, tụi tôi đốt lắm, người Mi thì ăn nè. Tôi kêu ê. Ngăn yot nè, hôm yot. Lah ueh ha, mon ta, phung kon se Mê Kơ Vân. Lah ueh khân ăn tăch ndơ kon se. Lah ueh hŏ. Ê, ăn may, ăn may sa, may yot. Lah ueh, lah ueh Mê Kơ Vân. Lah. Ueh Mê Kơ Vân ăn tăch ndơ kon se. Âk lơn đăng hŏ. Bơm bơm ba ueh. Tôi quên nói đừng rồi. Ăn hả? Kơ tha, năm mô ba tăch ndơ kon se. Kơ năp kơ. Ôm dơi. Ôm dơi, âk. Lơ ga ôm, âk kơ nă. Ô, lah ueh lar ngô cho, lah ueh bu chi mây. Kôranh Brah chiă uănh âk lơn đăng tâm khân may. Lah ueh lar ngô cho. Bu chok. Nê hôm yot nê. Lah ueh hŏ.